kanga nüngdaka bushia liasü ta ashir. Kiyongertem aser yimertem ajaki yaritepa, iba tongshi ya mesübuba mesüa ayu, kechiba süra iba tongshi ya melira ki ka tenzüktsü makok. Iba tongshi nung pung, ain, perlang ajak anganoka ki yanglutsü tenzüker. Ki ka yangludang tenüngdaktsü aika lir, saka tongtibangtibaji tongshi ya ta asenoki metet. Obala dak nungi yimlabaji, iba tongshi ama nenok südaktsüner, koba ki ka asoshi kanga tongtibang, yamaji kibong ka asoshi obalaji tongtibang lir. Na tashi ira kibongrangben tashi aitsü, na tashi meira ajak ne den laotsü. Kibongrangben nokdaktsü asoshiji obala dak tashi tuluba lir. Tetsü tanuri o aika jembiaka, obalai kechi o alangdang ibaji dang inyaker, koba tetezü obala pang nung teti ochi o alitsüla. Oba onoki ne dak yimlabaji, ochi o benangba, ochi nung tasü ita nokdakba, mapang ajak nung ochi o ne dak nungi yimlar. Tongshi ama tamang nung akanga kanga nokdakba, tamangtir tepoka asütsü, obala dak nungi yimlar. Oba onoki aiben Yisu sentsü, aser Yisu jakla ne taküm ajanga angutsü ne dak nungi yimlar. Yoshuai ashi ama, ni aser ozü kibongibo Kibubaji tenzüktsü. Süra, oba nai kechi tenzüktir onokia iba Tsüngrem jang tenzüktsü. Süra, nai tanü koba Tsüngrem tenzüktsü shimer? Temesüba chiyungtsü, pei taküm mazüktetba, taremzük makaba, temeim mesayutetba, item temenen mapatem külema tenzüktsü nai shimer asü? Na tongshi aser onok ajak ne dak anganoka lir, anungji nai koleni anidir onok ajak ilenjagi arutsü. Anungji nai shitakba lenmang, ochiba lenmang leni onok anitsü ne dak nungi onoki yimlar. Obalatemi ano bushia mapa meranga inyaka, kibong nung alir ajak tepok sanga mesüteter. Saka tongtibang kaji, Laishibai ashir, tanur tilatemi ji meshir, saka shingaia parnok nem magütsür, ayatai pezü pezü. Koba tetezü, onok tanela nung ayar aser tsüra süta alir, aser tanü kibongtem nung ojalai anir, tanurtem ajaki yimlaba kaji, obalatemi Laishiba zünga, kibong tekülem ania sarasademba ya lir. Anungji obalatem, kibong tashi ita ajak nung liru metema aotsü asoshi, onoki nenok dak nungi yimlabatemji itemi lir. Tanü nungi ano tongshiji akanga kanga azüngshia, aser yimlaba ama, kibongrangben tashi ita, kechi sarena ajak nung liru metema, kotak lenmang ayuteta, kibongrangben anitsü nenok dak nungi yimlar, Tsüngremi obalatem aleni pangjangi.